Hello, ripengrang, sakantiko nimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarik de 13, 6 month, 2026. De da·alba anga na·simangna angni formulani gita ra·baenga, jemangan na·simang angni formulako kal·a, kal·na gita man·aigenmo. De, da·alni hisaprangko on·atna skang mijalni resultko bang·gija niplatna. Mijalode first-o baita kal·ana. Mijalode first-o 06 kal·amo. 06 kal·a. Second-ode baita kal·a, 86 kal·amo. Ian second-ode na·simangna salanti gita ong·enga. Minisalba na·simangna namen success ong·a 18-o. Mijalba na·simangna ia 86-ko anga na·simangna hit number-o on·a gnangmo. Indiba anga na·simangna 85-kosa saldao lekide on·atachim. Indiba 86-ko jokmo. 86-ba donga. Jemangan na·simang mijalni bako second-ko ra·a uamangde man·engen. First-ode na·simangna anga 24, 25-kosa target ka·achim. Jemangan na·simang angni on·atakode morning-o kal·sujokmo. Shillong Teer morning-o na·simangna kal·sujok 24. Jemangan mijalni bako na·simang, angade an·tangde morning-nikode niade nijan, deba comment-o nikenga 24 kal·anamo. Jeba ong·bo, na·simang da·alo angni formulako kal·e nina gita man·gen. Success de ong·jaengamo first-ode, deba second-ode na·simangna namen nange man·enga. Jemangan second-ko na·simang ra·giparangde man·engnaba donga, mijaloba na·simangna ian 86 kal·a. Ian 100% success ong·e man·amo. De, gitalba manderang angni video-ko namnikgenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·mola. Da·alni hisapo anga house-oni a·bachengo on·atna, jemangan house-ko kal·na ska, kal·na gita man·gen. Da·alni house-ode jemangan kusi ong·a, na·simani hisapo meligenchim ong·ode kal·na gita man·gen. Da·alni house-ode anga na·simana 3-kon man·ane. 3, 1. 3-ko man·a, 1-ko man·a. Ending-ode baitako man·ana. Ending-ode 8-ko man·a. 2-ko man·a. Da·ode house ending-oniko tari kal·ode guti ming 12 gapgen, skangba na·simang 13, 31 dake kal·bomo. 31, 13, 83, 38, 18, 81, 32, 23, 38, 83, 12, 21. Na·simani iano kal·ani guti ming 12 gapa, jemangan house ending-oniko tari kal·na ska, tari kal·aibojok. De, pial number-koba anga na·simangna ra·baenga, jemangan pial number kal·na kusi ong·a kal·bo. Darangkon kal·bo inede agana man·jan, deba na·simani kusi ong·ode, namnikode kal·na gitaba man·aigen. Da·alni pial number-ode anga na·simana mingbonga select ka·e ra·baa, jemangan pial number-ko kal·na ska, kal·e nibomo. 11, 22, 77, 88, 33. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, ianonikode jemangan na·simang ra·na skachim, jemangan ra·na kusi ong·ode na·sima ia 11-ko ra·e nibo. Ia 22-ko ra·e nibomo. Ia minggniko na·simang pial number-onikode ra·na gita man·aigen. De, da·o anga na·simana direct number-ko on·atna, jemangan direct number-ko kal·na skachim, kal·na gita man·genmo. Da·alni direct number-ode, jemangan direct number-ko kal·na ska, kal·na gita man·aigen. Da·alni direct number-ode anga na·simana 2 house-onikon select ka·e ra·baa, 25, 29, 26, 20, 24. Iako na·sima ra·e nina gita man·gen, direct number-oniko. Ripengrang uniko de na·simana anga 29-ko on·atenga, ia 25-ko on·atengamo. Jemangan kal·na sika, kal·e nina gita man·aigen. De, hit number-oba na·simana anga bon·kamio on·atna. Jemangan hit number-ko kal·na sikachim, kal·na gita man·genmo. Da·alni hit number-o de, eight house-oniko na·simana select ka·e ra·baenga. 85, 86, 80, 84, 81, 84. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang uniko de na·simana ia 81-ko on·atenga, ia 86-ko on·atenga. Jemangan kal·na sika, kal·aibojok. De, da·alni isapde iarangan, jemangan isapko kal·na sikachim kal·na gita man·aigen. De, da·ode anga na·simana jumangko aganate nina, jemangan jumangko ra·na sika ra·e nibomo. Mijatamo angni jumang nikgipade, da·ode ia nok ge·sa namo. Ia nok ge·saora saksa ia tebilo namen asongiming rusuengamo. Rusuenga, da·ode iano tebilo asonggipako saksa mandeara salam ka·e re·bengamo. Salam ka·e re·benga. Da·ode salam ka·e re·baani ja·mano ia asonggipade me·asa, deba salam ka·e re·babade me·chik. Na·simang iakon pe·e ra·e nina gita man·gen ne. Anga na·simana angni changa gita pe·e niatna, jemangan jumangko ra·e nina sikode ra·e nina gita man·gen na·simang. Ia tebilde na·simangna 4 ong·aigen. Tebilde 4 ong·genmo, jemangan ra·na sika na·simang ra·e nibo. Tebilde 4 ong·gen. 34, 43, 34, 43, aro 24, 42. Ia ong·naba donga. Tebilde pangna na·simangna 4 re·ronga, asongade na·simangna mandeba 2, 3 re·aia, na·simang iakon dake ra·na gita man·gen. Jemangan ra·nakode ra·na gitaba man·aigen. Apsan dake anga na·simangna jumangko aganaton, basakobade morning-on kal·sua, basakobade na·simang morning-o ra·na sikode ra·na gitaba man·aigen. Basakobade morning-oba kal·amo angni jumangko, basakobade na·simangna day-oba kal·aia, na·simang kal·e nina gita man·gen. Ian na·simangna jemangan jumangko pe·e ra·e nina sikode ra·e nibomo, mande me·asade na·simangna 6 re·gen. Ian 65, 56 ong·genmo, 56 ong·gen. Iako hasan ultai kal·na gita man·gen. Ia salam ka·gipade na·simana ian ong·naba donga. Ong·jaode pial nambar kal·naba donga. Jemangan pial nambarko kal·na sikode kal·e nibo. Salam ka·ode pial nambarba kal·ronga. Jemangan kal·na sika kal·na gita man·gen. Jemangan isapko kal·na sika na·simang isapko kal·bo. 44, 55. Ian dakgiparangko kal·naba dongamo. 44, 55, aro 54, 45, 54, 45 dakgiparangkoba kal·a. Jemangan kal·nakode, na·simang single 1, 10. Jumang mingsako pe·ode, bang·aia. Jemangan jumangko ra·na sika, na·simangni kusi. Jemangan isapko ra·na sika, isapko ra·na gitaba man·aigen. De, da·alni video de rangsan nisipa sakantikon mitela.